Программа «Вести Кудымкар» вились тіянкӧт, студияын Ирина Батуева. Бур рыт! Дженыта талуння темаэз йылісь. Мошенник вузаліс стариннӧй вид увтын сувенирнӧй монетаэз. Лонтан сезонӧ пожарнӧйез корӧны лӧсьӧтны отопительнӧй система могӧн ордйыны умӧльсӧ. Ветераннэз гозъя кӧсйӧны керны газ, мыля сьӧкыта дӧнзьӧ песӧн лонтӧм. Кудымкарын следователлезлӧн помалӧм Пензенскӧй областись 31 годся олісь дынӧ уголовнӧй делолӧн расследование. Сійӧ обвиняйтӧны мошенничествоын, сідз кыдз вузаліс стариннӧй вид увтын сувенирнӧй монетаэз. Полициялӧн территориальнӧй отделісь дежурнӧй частьӧ шыӧтчис карись 69 годся морт. Сія юӧртіс, мый небис том морт дынісь 80 стариннӧй монета и вештіс сы понда 30 тысяча руб. Вузасись кыввез сьӧрті, быдӧс нія вӧлісӧ подлиннӧйӧсь. Сёрӧнжык пенсионер тӧдіс, что 18-ӧй, 19-ӧй и 20-ӧй векся босьтӧм монетаэзлӧн абу некытшӧм историческӧй дон, сідз кыдзи лоӧны дзик донтӧм копияэзӧн. Оперативно-розыскнӧй мероприятиеэз коста предполагаемӧй виновникыс вӧлі кутӧм. Сы дырни вӧлі адззӧм подложнӧй монетаэзлӧн сумка. Следствие нуӧтӧм коста обвиняемӧй примитіс ассис винасӧ и быдсӧн вештіс вайӧм материальнӧй ущербсӧ. Ӧння кадӧ уголовнӧй делоыс иньдӧтӧм судӧ. Эттшӧм случайез ордйӧм могӧн полицияись уджаліссез корӧны не босьтны тӧдтӧм отирсянь киись киӧ стариннӧй монетаэсӧ, а керны этӧ специализированнӧй магазиннэзын. Округын содӧны сотчӧммез. Статистика да безопасностьлӧн мераэз йылісь юӧртӧны специалисттэз. Кӧдзыт погоддякӧт отир пондӧтісӧ лонтан сезон. Не пыр шонтісьӧм понда используйтчӧны туяна отопительнӧй приборрез. Сійӧн сё тшӧкажык шогмӧны сотчӧммезлӧн случайез. По статистике, с начала 18-го года на территории Коми-Пермяцкого округа произошло 108 пожаров, что на 11 случаев больше, чем за аналогичный период прошлого года. При пожарах погибло 17 человек, в том числе один ребенок. В прошлом году шесть человек. Травмировано 10 человек, в прошлом году восемь человек. Рост количества пожаров наблюдается в Кудымкарском муниципальном районе. В этом году произошло 32 пожара, в прошлом году 21. Основными причинами пожаров явились нарушение правил эксплуатации печей, неисправность электрооборудования, также неосторожное обращение с огнём, в том числе при курении в нетрезвом виде. Тӧв локтӧм одзын колӧ видзӧтны каминнэз да горрез, медбы быдӧс вӧлі весӧтӧм да лӧсьӧтӧм лонтан кад кежӧ. Оз ков кольны учӧт челядьӧс ӧтнанысӧ гор лонтісьӧм коста. Ежели соблюдайтны быдӧс колана правилоэз, то некытшӧм шог оз пет. В осенне-зимний период в среднем количество пожаров увеличивается на 30%. Это связано прежде всего с нарушением правил эксплуатации печного отопления. Для предотвращения пожара в жилье необходимо очистить дымоходы, заделать трещины в печи, побелить печь, притопочный лист размером 50 на 70 подготовить непосредственно под дверцей топки, отремонтировать и побелить трубу, не перекаливать печь. Лучше топить раздельно, два раза в сутки, не больше, чем по 2 часа. Тӧвся кадыс кузь. Этасянь сы дынӧ колӧ лӧсьӧтчыны ас кадӧ. Пожарнӧйез корӧны, медбы быд олісь внимательнӧя видзӧтіс аслас горт гӧгӧр, эз дзуг тӧдса правилоэз. Татьяна Конюкова, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Вештыны услуга понда эшӧ оз ло, что сійӧн туйӧ пользуйтчыны сразу. Кудымкарись семья видзчисьӧ, кӧр керку дынӧдз нюжӧтасӧ газопровод. Открой. Открой. И бочком встань. И складывай. Локтан тӧв кежӧ Александр и Евдокия Котельниковвез вились заптісӧ пес, а надейтчисӧ, что оз ни понды ковны. Тяжело топить. Ходить плохо хожу. Ноги болят. Ноги болят еще. И сколько раз так топите? А морозные дни — утро, вечер. Лонтны керку газӧн — эта семьялӧн медшӧр мечта. Кыкнанныслӧ годдэс 80 саяс, заптыны пес бырис садь. Сейчас вот дрова купили. Мы уже не надеялись на газ. Сейчас дрова купили за 9 тысяч. Еще помогали нам помощники. Это еще там 1000. Это значит 10 тысяч. Вуджны газифицированнӧй отопление вылӧ нія кӧсйӧны важын ни. Колана мог понда документтэз ветераннэз ӧктісӧ кольӧм годӧ. Вештісӧ деньга и таво джын год пессисӧ, медбы лыммез вотӧдз газовиккез пондӧтісӧ удж. Ой, у нас, говорит, 200 человек в очереди-то. А как мы вас, говорит, в очереди так и будете стоять. Я говорю, как? Ну, мы, говорит, будем учитывать якобы, у кого детей много, кто инвалиды. Надеемся бы, очень бы надеемся. Помогите, пожалуйста. Пырны быдӧнныс одзӧ дед-баб оз пондӧ. Нія кыкнанныс добросовестнӧя уна год уджалісӧ. Александр Котельников вӧлі шофёрӧн, лыддисӧ почётнӧйӧн. Сія швея и заводын уджалісь. Благодарносттезын да грамотаэзын нылӧн быдса история. Кыкнанныс ошкӧмӧсь вылын показателлез понда, наградитӧмӧсь медаллезӧн «Ветеран труда». Евдокия и Александр Котельниковвез готовӧсь вештыны услуга понда быдӧс донсӧ, только бы перытжыка керисӧ. Потому что у нас уже остается жить немного. Остается. А если мы слягем, кто за нами будет ухаживать? У нас дети далеко живут. Газовӧй службаись уджаліссез шуӧны, что сроккез эшӧ эз петӧ, и обязательствоэз, кӧдна ны вылӧ водӧны, лоасӧ керӧмӧсь быдсӧн. Был заключен договор 14 мая 18 года. Договор подключения. В общем, с этого момента начались мероприятия по подключению. Эти мероприятия длятся 9 месяцев. Мы подаем заявку на инженерно-геодезическое изыскание. Проект мы сделать не можем. Поэтому сейчас проводятся как раз эти работы, и после их завершения проектировщики уже будут чертить проект. Договор подключения заканчивается 5 марта 19-го. 5 марта мы обязаны подать газ. Петӧ, что колӧ веритны и видзчисьны, только кад местаын оз сулав. И кытчӧдз газовӧй службалӧн мунӧны сроккез, ветераннэзлӧ отсалӧны матын оліссез. Они уже не могут ни печки топить, ничего. Хотят газ сделать. Я вот как могу, как сосед помогаю. Но с газом-то я не могу им помочь. Копать-то, блин, 2 дня работы. Собрались бы, да сделали. Газовӧй отопление вылӧ документтэз гижӧм бӧрсянь чулаліс ни 6 месяц, и дед-баб надейтчӧны, что тӧв вотӧдз уджжез Верещагина улица вылын пондӧтасӧ. Ирина Батуева, Алексей Быков, Вести, Кудымкар. Октябрь месяцӧ чулӧтчӧны быдкодь мероприятиеэз. Талун мудрӧй морттэз ӧксисӧ гажӧтчыны «Общество слепых» нима организацияын. Эттшӧм гажа сьыланкывӧн пондӧтісӧ «Вечер золотого возраста» нима мероприятие. Эта вежалун чулӧтчӧ пӧрисьжык отирлӧн месячник коста. Татӧн мыччалісӧ ассиныс номерресӧ ансамбль «Парма». Вӧлі организуйтӧм книгаэзлӧн выставка. Сідзжӧ мероприятиелӧн участниккез чукӧртісӧ карч да фрукттэз, мыччалісӧ ныись керӧм заготовкаэз. Сегодня мы собрались на мероприятие, посвященное Дню пожилых людей. Участниками этого мероприятия являются наши члены ВОС, которые у нас находятся на учете нашей местной организации. Принимать участие в нашем небольшом концерте будет наш ансамбль «Парма». Уже 19 лет существует наш ансамбль на базе нашей местной организации. Мы выезжаем на различные мероприятия, в частности на фестиваль краевой у нас проходит «Уральские просторы», это ежегодный фестиваль. Конечно, мы привозим оттуда места, призовые места. Вежалун вылын вӧлі ӧддьӧн гажа. Сьыланкыввез да выставкаэзся сідзжӧ чулӧтчисӧ орсаннэз, кытӧн быдыс получитіс неыджыт козин. Вачкисяна удж пондас мунны одзлань, эд отирлӧ эттшӧм мероприятиеэз вайӧны ыджыт шуд да гаж. Татьяна Конюкова, Алексей Быков, Вести, Кудымкар. Кудымкарись челядь понда искусствоэзлӧн школаын велӧтӧны быдкодь кужӧммезӧ. Гажа да шоныт классын мунӧ музыка сьӧрті занятие. Быд кага бытшӧма пукалӧ да кывзӧ велӧтісьӧс. Татчӧ челядь локтісӧ адззыны да зорӧтны ас пытшкись кужӧммез, кӧдна быдлунся оланын озӧ тыдалӧ. Школа искусствся велӧтчиссез сідзжӧ быд лун ветлывлӧны и обычнӧй школаӧ, кытӧн шедтӧны мӧдік тӧдӧммез. Талуння лунӧдз вӧлісӧ ӧктӧмӧсь ни учӧт челядь понда классэз. Мукӧд направленнё вылӧ ӧнӧдз позьӧ гижсьыны. Наша школа действует по четырём направлениям. Это музыкальное направление, включает в себя отделение фортепиано, народные инструменты, хоровой класс, отделение хореографическое, отделение изобразительного искусства и ДПИ и музыкально-эстетическое направление для детей 5-6 лет. В этом году к нам поступило 135 новых учеников, из них 94 первоклассника на музыкальное отделение и остальные ребятки на отделение эстетического направления. Обычно спросом пользуются, конечно, подготовительные классы эстетического направления. Всегда идут с большим удовольствием и подтягиваются до сих пор, есть желающие, приходят. Ну, на все отделения у нас нынче ровненько набрались дети. Всего в школе 420 человек на сегодняшний день обучается. А какой у вас отбор был? Какой-то через конкурс был? Да, у нас существует экзамен, приемный экзамен вступительный, они проходят в конце августа. Мы слушаем детишек, смотрим, в зависимости от того, на какое отделение они к нам поступают. То есть проверяем музыкальные данные, хореографы проверяют гибкость, художники проверяют какие-то навыки уже изобразительного искусства, просят их оформить что-нибудь, нарисовать или принести свои работы. Вот. А преподаватели как вообще отзываются о своих подопечных? Ну, у нас преподаватели самые лучшие в мире, я считаю. И вообще считаю, что всех музыкантов города нужно подтянуть в школу искусств. Работают все с удовольствием, детей все любят, в профессии уже все давно. И, ну, я считаю, что самые лучшие преподаватели в школе искусств. Быд искусстволӧн направленнё сьӧрті эм программа, кӧда пырйӧт мунӧ удж. Сідз унажык классэзын велӧтчӧм мунӧ 7 год дырна. Но эмӧсь и 4 годся программаэз, кӧдна сьӧрті велӧтчӧны ыджытжык челядь. Талуння лунӧ татӧн позьӧ йӧктыны да сьывны, босьтны уроккез быдкодь музыкальнӧй инструменттэз вылын орсӧм сьӧрті, а сідзжӧ велӧтчыны рисуйтны быдкодь серпассэз. Быд челядь ыджыт охотаӧн локтӧны эта школаӧ, эд татӧн позьӧ керны медрадейтана удж. Мне тут очень нравится. Мы занимаемся танцами. Мы научились делать выстукивание, заниматься у станка, повороты делать, поклон. Ай-мам понда лоӧ коланаӧн, медбы сылӧн кага быд ладорсянь вӧлі развитӧй. Сійӧн эшӧ учӧт кадсянь челядьӧс тӧдсӧтӧны быдкодь уджӧн, медбы одзлань сія вермис бӧрйыны ас понда колана туй. Школа искусствись велӧтіссес отсалӧны осьтны да паськӧтны кужӧммез быд кагалісь. Велӧтіссес шуӧны, что уджавтӧн нія не только сетӧны ассиныс тӧдӧммезнысӧ, но и босьтӧны ас понда мыйкӧ вильӧ. Сідз Галина Полуянова, виль велӧтісь, сувтӧтӧ ас одзӧ вылын моггез. Меня приняли хорошо, приняли тепло, мне помогают. Вот, допустим, Татьяна Митрофановна каждый раз советы какие-то дает и старается меня направить. Дети хорошие, мне дети очень понравились. Это, наверное, благодаря педагогам, которые работали до меня здесь. Народный танец, он и есть народный. Это идет, да, учебная программа, что по ритмике, что по народному учебная программа. И мы уже отталкиваясь от этого, единственное, что, конечно, что я могу вести, это комбинации, может быть, какие-то новые, да, может быть, какие-то новые танцы, совсем другие, тоже с маленькими детьми. Школа искусствын удж пондас мунны одзлань. Татӧн быд пырся радӧсь пантавны виль велӧтчиссезӧс. Татьяна Конюкова, Алексей Быков, Вести Кудымкар. Локтан шоччисян лунӧ Юсьвинскӧй районісь Антипино деревняын пондасӧ пуны кӧра курӧг шыд. Коми-пермяккез важынсянь почитайтісӧ вежа Мария Голендухаӧс, лыддисӧ сійӧ курӧггезлӧн енӧн. Отир вайисӧ сылӧ курӧг яй, медбы быд хозяйкалӧн оліс да бура быдмис горт пода. Антипиноын этӧ вежалунсӧ пондісӧ порйӧтны быд октябрь. Локтан крещеннёӧ посадын чулалас гажа вежалун. Гӧссезӧс и вежалунлісь участниккезӧс панталасӧ творческӧй коллективвез. Голендуха вылын велӧтасӧ пуны медчӧскыт яя шыд, чулаласӧ кулинарнӧй мастер-классэз, пондасӧ уджавны декоративно-прикладнӧй творчество сьӧрті выставкаэз и челядь понда орсан площадкаэз. В нашем селе Антипино праздник Голендуха традиционно празднуется во второе воскресенье октября. Хозяйки готовят в русской печи обязательное угощение — куроговый шыд. По обычаю старинному в этот день ходили в церковь и несли тушки кур для окропления их святой водой. После литургии часть курицы оставалась бедным. При этом произносили заговор: «Вылына видзамӧ, тыр доз корамӧ». В этот праздник было принято ходить друг к другу в гости, прославлять Голендуху, петь песни, водить хороводы и угощаться куроговым шыдом. И в это воскресенье мы всех приглашаем в село Антипино к 13:00 на вкусный куроговый шыд. Карись краеведческӧй музейын уджалӧ виль выставка. Мыйӧн тӧдсӧтӧны музейлӧн уджаліссез, видзӧтӧ одзлань. Посмотрите, здесь, конечно, народный костюм. Сейчас такие, ребята, костюмы носят? Нет уже, конечно. Такие вещи вы сейчас можете, одежду такую увидеть только уже в музеях. Талун, кин интересуйтчӧ матісь народдэзлӧн культуракӧт, вермас локны Субботин-Пермяк нима музейӧ, эд татӧн представитӧм удмурттэзлӧн оланісь учӧтик торок. Выставка предоставлена Дебёсским районным музеем истории Сибирского тракта в рамках межмузейного сотрудничества и, конечно, с целью популяризации культур наших народов. Поскольку удмурты и коми-пермяки — это очень родственные народы, язык, культура, вообще обычаи которых очень схожи. Вачкисяна обменнӧй выставкаэс Кудымкарын чулӧтчӧны не ӧтік год ни. Медшӧр могӧн лоӧ тӧдсӧтны отирӧс матісь народдэзлӧн культуракӧт, обычайезкӧт да традицияэзкӧт. «Дебёсы — родина перепеч» выставка, кӧдаӧ пырӧны удмуртскӧй кухнялӧн быдкодь торрез, кӧдна отсӧтӧн лӧсьӧтчӧ традиционнӧй удмуртскӧй сёян — перепечи. Аслас вевдӧрӧн эта пӧжасыс вачкисьӧ коми-пермяцкӧй кулик вылӧ. Ну и, конечно, здесь мы можем увидеть не только предметы, используемые вот при изготовлении этих перепечей, но также и костюм они нам женский предоставили, поскольку кухня — это, конечно, удел в основном женский, вы знаете. Вот, и еще представлены и полотенца, скатерти, полотенца, без которых, конечно, ни одна кухня не обходится. Быд год музейын чулӧтчӧны выставкаэз, экскурсияэз да мероприятиеэз. Сійӧн музейлӧн уджаліссез ветлывлӧны экспедицияэзӧ, кытісь кошшӧны музей понда виль экспонаттэз. Сідзжӧ выставкаэз понда материаллэз вайӧны округись оліссез. Музей постоянно занимается комплектованием коллекций. Это происходит за счёт разных мероприятий, разных видов. Например, закупа. Мы закупаем интересные предметы, пополняем коллекции. За счёт даров, люди несут нам дары. Ну и ещё важнейшее направление — это экспедиция. Таво музейлӧн фонд содіс 300 экспонат вылӧ. Ны коласын вӧр пӧткаэзлӧн чучелоэз, паськӧм-кӧмкӧт, картинаэз да мӧдік берся. Все эти тканые предметы нам подарил Зубов Анатолий Яковлевич из деревни Заречный Пешнигорт. Более 30 предметов. Постепенно, потихоньку комплектуется и художественная коллекция. В этом году Сизова Луиза Васильевна подарила две картины коми-пермяцкого художника Сизова Алексея Яковлевича, уроженца деревни Сизово Кочёвского района, ветерана войны. Музейлӧн уджаліссез аттьӧалӧны быдӧс, кин вайис энӧ предметтэсӧ, эд ны коласын эмӧсь сэтшӧммез, кӧдна нуӧтӧны ыджыт дон. Ӧні музейын пондасӧ лӧсьӧтчыны виль уджжез, а локтіссез вермасӧ тӧдсасьны вайӧм экспонаттэзӧн, осьтны ас понда тӧдтӧмсӧ. Татьяна Конюкова, Алексей Быков, Вести Кудымкар. Серӧтчӧм да гӧрддзисьӧм дынӧ ӧння кадӧ сё буржыка зорамӧ интерес. Мартина деревняись рукодельница висьтасис аслас творчество йылісь. Ӧні бӧра на сьӧдсӧ, штоб рисунокыс шогмис. Щас зелёнӧйнас, сьӧдыс куас этаас кыдз мунӧ вон. А сэсся на бӧра ӧні вот этчӧ сьӧднас быдсӧн мунны. Аслас творческӧй процесс йылісь висьтасьӧ миянлӧ мастерица. Эта уджкӧт рукодельница тӧдса уна год ни. Сы киэзӧн вӧлісӧ керӧмӧсь быдкодь басӧк торрез, кӧдна гажӧтӧны керку пытшк. Ме вот вышивайта, гӧрддзися, томсянь ме сійӧ, томсянь сія менӧ кыскӧ, ме сійӧн ова. А ме висьтаа томсянь, вот сія челядьсӧ быдті, нем эз вӧв босьтны да, шашным ачым гӧрддзывві, пидзӧссяныс да мый да мыйкӧ, керкуэз да. Ну, сякӧй энтэсӧ гӧрддзисьві, нывӧ гӧрддзывві. А ӧні уна сякӧйыс валяйтчӧ да, вот гӧрддза, а штоб эз валяйтчы, трепьеись половиккез. Кыдз шуӧ Вера Ивановна, серӧтчӧмтӧг да гӧрддзисьӧмтӧг сія овны оз вермы. Эшӧ мамыс сійӧ тӧдсӧтіс этна кужӧммезкӧт. Горт гӧгӧрын бергалтӧн думайтӧ виль схемаэз йылісь и кыдз нія пондасӧ видзӧтчыны паськӧм нето чышкӧттэз вылын. Мастерица шуӧ, што эттшӧм уджкӧт сія некӧр оз янсӧтчы. Ме гӧрддза, и меам сія, вот кӧр гӧрддза, ме сія думайта, мый гӧрддзыны бӧра на. Вот этӧ ме ӧні кери. И вот думайта ме. Этӧ гӧрддза и мый мӧдікӧ керны вот сы коста. Штоб мыйкӧ ачым, вот этна ачым думайтві, кӧдӧ интернет вӧй да, кӧдӧ интернетсис, вот ичинте письӧккез мымда интернетсис керві. Ассис керӧм уджсӧ вузалӧ или жӧ козьналӧ матісь отирлӧ. Рукодельница не только серӧтӧ картинаэз да гӧрддзӧ половиккез, но и пасьтӧтӧ быдсӧн семьясӧ. Паськӧм коласын ӧшалӧ неӧтік аскерӧм кофта. Но сія важын этӧн занимайтчӧ. Ме кыдз тӧда, да прокотіса, да мыйкӧ сябйӧ пуксяс да. Гӧрддзӧ и гӧрддзӧ, мый, ась гӧрддзӧ. Басӧка шогмӧ сывӧн. Друзья шуӧны, што кыдз музейӧ локтімӧ, эта вот картинаэз ӧшвӧма да. Сё эта друзьяыс мем оз вӧв, вон сывӧн аслас жӧ подругаэс вовлӧны да, не, сійӧ, о господи, ошкӧны, шуӧ, ой-ой, шуӧ, Вера Ивановна, сӧмын миян тшӧтш сӧмын мый керсьӧ. Молодец, шуӧ, сывӧн шогмӧ. Одзлань планируйтӧ кыйыштны половиккез, гӧрддзыны тӧв кежӧ носкиэз да теписсез, а сідзжӧ жӧникыслӧ кофта. Эта быдӧс ас киӧн керӧмыс буржык да сьӧлӧм понда донажык, и шонтӧ буржыка. Татьяна Конюкова, Александр Рябков, Вести Кудымкар. Эта вылын меам быдӧс. Вились пантасям ашын рытнас. Быдӧс бурсӧ, адззисьлытӧдз.